Warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Ama One. Halo. Jadi, apa kegiatan kita di sore hari ini? Alhamdulillah, di sore hari ini bersama teman-teman lagi mengumpulkan dana bakti sosial untuk keluarga kita yang sekarang lagi di Mataram, yang sebentar lagi akan direncanakan operasi. Operasi, ya? Ya. Jadi, diharapkan kepada keluarga besar Manggenae agar sekiranya membantu kita untuk keluarga kita yang berada di Kota Mataram. Jadi, untuk itu, diharapkan kepada teman-teman mau berpartisipasi untuk membantu seala kadar. Mudah-mudahan dengan kumpulan kami ini bermanfaat untuk kita dan untuk keluarga besar kita yang sekarang lagi sakit di Rumah Sakit Provinsi Mataram. Demikian. Ku ngena au supu ndai doho, no? Alu masaki ndai doho de ko. Mbei sato'i-sato'i, mbei sato'i-sato'i, ana. Kai la pa de ra mai. Sara ana rakana, ana rakana po'o bongi sabasi ndai. Akan reka, reka, reka. Ana kapu uma. Tapi supu hengge nggomi. Hengge. Kan ini tasar, Bang. Tasar mi ama, Bang. Tahe. Kamina ade. Raka rahi ama rai ngadi piti na salome, dong di salome. Rai sai sadanda BBM kamina. Mai raho sumbangan seikhlas ita. Da wara 20, 60, 50. Di ra na sumbangan lah kayak ata ina. Ede da wara 20, 60, 50. Ndi si wara 50, kami wara rongko setak-setak. Di baik kita hari ini. Aka si diwa lah, Pak. Alhamdulillah aja. Wara ja ra raka. Memang, kata Ibu. Ibu, oh, mancawa. Mai ra mancawa e, anta ku imbi bila loa raka dai 3 juta, Wi. Betul nggahi. Ana kawati. Da loa nggi capi ti da kadudu. Ake dei kena 3 juta. Labo ra doho di jambata awi na mbei ra rongko-rongko, ra mbei keri, ra mbei doho, ra mbei to'i rongko. Ini mana suai rongko, kena mau ikan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Santabe, dodo sore mena ta, terima kasih sudah mau berpartisipasi, meringankan tangannya untuk membantu keluarga kita. Au kempa ku ma mbei, Ibu? Aja na tutu baya kana mara ndeke, Ibu. Gawe second no. Apa aja kau kasih dulu? Gawe BCD. Arah le bale yang no. Kepek lo lu. Alhamdulillah. Meh, meh. Ule, ule dulu deh. Halo, assalamualaikum. Alhamdulillah, dengan keikhlasannya, walaupun 1000, 2000 diberi oleh Ba Rumboha sendiri, ana. Mudah-mudahan dengan keikhlasan ini dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin. Diberi kemudahan segala hal yang dia usahakan. Amin. Abe. Jauh dari kandai kapu uma. Mudah-mudahan nai lokom pila ura, ura kita ya ake di ana ma pen ndadi ana yang soleh dan soleha, sakinah dan warahmah. Iya, karena butuh. Eka. Oe, Eka. Assalamualaikum. De kempa sae ka kamuru kone cala-cala, lihat kempa ari de. Lihat te cawa tando uma. Kapu uma, kone pembiayaan tutu. He! Tutu baya kone ma ringa nami ma mai raho sumbangan. Kapu uma re. Suba wati supu hengge, Bro. Oh. Kunci uma na pala. Sara. Oto kangampu, ganggu mata ini. Au si ra bi re. Dende deru mada doho ne simbe aka. Pala babu ngalampa ake sumbangan au. Sumbangan usaha sejumu di. Na wara si ni. Ede si wara, nanti usa pa wara. Ojo, ojo. Ari ya. Eh, dia para kapu ke muna. Bang, cara pergi, Bang, hilang. Bang, yang penting hilang. Sumbangan au? Leso asa jumu. Ya, ma leso hengge. Jumu ma. Leso asa jumu ka tau. Hengge, sumbangan. Semua sumbangan ru'u supu kan. Sumbangan tubuh. Leso asa jumu di Mataram, tahu. Hengge. Operasi, ya. Oke, thank you. Assalamualaikum. So. Eh, Rico, aku mau. Kari pancai mbali nge. Iyo, ina alhamdulillah, na. Eh, sambea ra. Eh, lao sambea ka, maghrib te. Sambea sara'a mu, sambea sarampa. Kempali uma nggomi. Sebuah tipu mbembia tahun air. Eda kai yang kampi di sana. Yang betul tu daya tu nama remlete. Saya pala saya sewa loko, pala hera kan. Laina, ti disaku rai losa. Assalamualaikum. Tengah saya supa. Nami mai raho sumbangan ita ya, keluarga di Mataram. Karena na operasi, sama kau operasi loko, kalau basi, basi. Ti wara sabasi de, totolu basi. Ti wara sampuru de. Kita 50, taho pernah mire. Bilang pang nami. Alhamdulillah aja, wara kai ja tadi. 50 kilo. Ncewi ni, ncewi 50 kilo. Mendekati 100. Allah, terima kasih Ama Saleh. Alhamdulillah, dengan keikhlasan hatimu, Allah memberikan balasan atas keikhlasan Adinda. Mudah-mudahan ke depannya Adinda akan diberi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Oncon, au ngara semen. Karena lagi anu. Ya, lanjut. Oke. Alhamdulillah, akhirnya terkumpul juga. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sudah terkumpul duit, sudah mencapai 300 lebih ya, mencapai 300, 400 ya. Setelah dari jam asar sampai sudah magrib ini, kita jalan door to door mengumpulkan dana bantuan. Bahkan wara ja bongi rau, selain dari piti dan bongi juga dibantu oleh masyarakat. Mudah-mudahan dengan ini dapat meringankan keluarga kita yang sekarang lagi operasi di Rumah Sakit Provinsi Mataram. Ini caca cara piti, aina cili selalu piti re. Laina. Mu aja, mu caca, ya, loko mu supu, mana supu tu apa aja? Laina, laina, piti kalai. Piti kalai au, lu'u ta kadudu. Piti kalai, iyo. Ede mpa kura kande-kande, au. Alae, mohon maaf, nami sa mboto kangampu. Laina, laina, anu, piti kalai apa ta, Bang? Piti kalai ade kadudu ngare ke, gini. Ada, ada. Ada. Loko mu supu, mana supu tu aja. Nah, nah, hobi tau re. Hobi no, dari asar magrib, kone sambea magrib. Aja wara ka anu re. Ngeri mai ke na mu sambea re. Te kambadi rupa nggomi, mune meke tisa mu lao. Pucuru asa. Asa, asa laina ni, anu, asa nggomi sepe. Nih, sambea. Oh, awak tiwak amalan ake po wati si sambea, percuma. Nggori terkumpul ya, ake, ya, sambea wali. Doa di ru'u keluarga na dia. De wati ja tarima doa, wati ja tarima ba Ruma. Mai, mai, motor nentu ya, ku bara piti ya, telah sambea mena. Atau membagi lah, wati tarima ba Ruma tu. Iyo, dodom ini. Betul, betul. Apa ini? Woi. Kamu pikir cili kayak itu? Akhirnya kayak itu. Tapi kenal akhir pala. Kami cili serau. Kami barar, dekat dukun de. Aka ni ita ka cili mata kan? Tangga cili tu. Tangga cili, cili 5.000, benar? 5.000, cili. De, de. Sambea. De, au wa'ura. Jangan, wa'ura magrib.